"Wa la yakhruju ruhul munafiqi hatta yarahu makanahu finnar." Dan tidak akan keluar rohnya seorang munafik dari jasadnya kecuali diperlihatkan tempatnya nanti di neraka. Ianne pakamalla-malla. Punna tau biasa balle-balle lilana, janji-janji tena natupati, na tena natuba'kangi mae ri Allata'ala, nabattu kamateanna. Maka diikat oleh malaikat maut lehernya, baru ditarik keluar rohnya. Iaminjo nalampa nai' matanna, tassa'pi nikana millang. Bukankah Nabi melaksanakan salat dengan berjamaah? Katte anne umma'na. Berarti panynyomba ri Allata'ala, pangai ri Nabi Muhammad, pammarakainna, pannangkasinna, nyawaya na tubua. Kenapa? Nyawaya na tubua natangkasi, bukankah hakikina subua ruang rakang, sirakang nyawaya, sirakang tubua. Punna nia' dosana nyawaya, nia' dosana tubua, disebabkan salat subuh berjamaah lillahi ta'ala, naampuni Allata'ala. Berarti tangkasa' nyawana, dosana nyawaya, tangkasa' toi nyawana tubua, iaminjo nipanggil ri Allata'ala punna lamate. Apa panggilannya Allah? Bagi orang yang suci. Di dalam Al-Quran, Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Nyawa tangkasa', assulu' mako battu ri tubunu, ri gau' nia'nu rannu siagang nikarannuang, siagang antama' mako ri golonganna ata matappakku, antama' to' mako ri suruga pangngamaseangku. Ngapa Nakana Allata'ala, "Antama' mako ri suruga pangngamaseangku"? Nanampaki lamate. Kuare' suruga, nanti selesai kiamat dunia, baru ada suruga. Tapi kakoasaanna Allata'ala na Nakana, "Sumpae pammaseiku," injo napa'lettiki nyawaya karena cahaya. Di atas cahaya. Begitu keluar rohnya seorang mukmin, langsung pindah ke Nur Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Innallaha ma'as sabirin. Faqala aidan, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru 'inda sadamatil ula." Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwanul muslimin wal muslimat, jamaah tazkiratul maut, camat, calon mati, insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khususan kami muliakan Bapak Kepala Desa Balalloe yang sempat hadir pada malam ini. Alhamdulillah, sikamma pammujiang napatangngi karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, siagang salawaka majarri mange ri Pangulunta Baginda Nabiullah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, pada malam ini, marilah kita banyak-banyak memuja dan memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kuasanya. Dan juga mari kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmatnya. Dan juga mari kita bersabar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas musibah yang diberikan kepada kita sekalian, yang namanya musibah kematian. Jari iaminne nikanaya paccoba mate, tenamo nipakkutanangangi, mulai kana-kana, sanggenna tau toa, naassemmi. Angkana punna matemi pale' taua manna gammara' tanjaka ri tunta muda, punna assulu'mi injo nikuaia tallasa' ri kalia, anre sikalimo pattujung. Nah, oleh karenanya, katte anne hadiri' ri tampaka guna untu' ambagi nikanaya pa'risi'. Lantarang ammotiranna ri pammasena Allata'ala, yakni keluargata atau tutoata, Daeng Sarro bin Padete Daeng Tompo. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan rohnya almarhum diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Amin. Hadirin wal hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inne bangngia malam ketiga alias malam terakhir. Tapi teami tasalloi, nasaba' nganu bangngia kucini' inne. Iya, menghampiri jam 9. Jari, memadai punna garramo lima mani kusareangki' naseha' kamateang. Manna antu sika'de' punna mantang ji ri atia nakkulle niamalkang. Karena yang paling penting itu adalah pengamalan. Dihayati, kemudian diamalkan. Jadi langsung saja, insya Allah pada kesempatan yang berbahagia ini, lakualliangki selaku nasihat, yakni lima tempat penyesalan yang kita akan lewati nanti. Artinya, anne sumpae limaya tempat penyesalan tanre nakkulle nikabellai. Simata niingatki setiap saat. Yang pertama, "La yakhruju ruhul mu'mini hatta yarahu makanahu fil jannah." Tidak akan keluar rohnya seorang mukmin dari jasadnya kecuali diperlihatkan tempatnya nanti di surga. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum meninggal, baru menghadapi sakaratul maut, diperlihatkan langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tempatnya nanti di sorga. Intu nabiasa nikana mae kimboya ipo imang, karena sakara'mi deng anu. Kana apa tena nikana sakara', nakana mallammi matanna. Iya, biasa ikkuta'nang tong kana antekamma Pa' Ustaz njo nikana mallang. Iya, tanaja nangura nipappacinikang nasaba' curaji lampua. Biasa intu punna tu lamate kammanne. Jari punna nia' injo kamma injo muko membara'na nicini', tea maki' nelpongi ambulans. Ngalle maki' je'ne' sambayang, nampaki' mae mempo ri samping kirina, nampa nibisiki tolinna, "La ilaha illallah." Cuma biasa nia' terkadang tau sakara' mange nagorai tolinna, "Sahadaki, sahadaki." Apa lanapau tojeng malilana. La ilaha belum tentu dia bisa lapaskan, apalagi sahada. Makanya Nabi mengingatkan kita, "Lakkinu mautakum biqaulihi la ilaha illallah." Nasehatilah orang yang ingin mati dengan kalimat la ilaha illallah yang mudah saja. Biasa datang anak-anak, "Sahadaki, sahadaki." Antekamma carana sahada? Punna nutojeng lilana, apalagi punna dosa ri tutoana. Tena kulle gio' lilana tu dosaya ri tutoana punna lamati. Baji' punna nampami langi', janre nabaji'-baji' baca Qur'anna, lanai' jai rolo, lepung punna sinu, ri ase'na. Asyu. Asyu. Nah, hadirin wal hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasami tau akkuta'nang, "Kana ngapa injo Pa' Ustaz nanikana mallang? Kenna pidu matanna, karena nia' nacini' ri oloanna matanna." Apa nacini'? Biasa injo tau matappa' itu cahaya. Siapa cahaya? Cahaya Nurun Muhammad. Mudah-mudahan yang cahaya tersebut begitu natatap orang yang beriman, begitu tergeser cahaya, maka nampaklah wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang beriman. Ayo, itu punna le'ba'mi nai' posona, minimal tiga kali sampai tujuh kali poso. "Wa la yakhruju ruhul munafiqi hatta yarahu makanahu finnar." Dan tidak akan keluar rohnya seorang munafik dari jasadnya kecuali diperlihatkan tempatnya nanti di neraka. Ah, ianne pakamalla-malla. Punna tau biasa balle-balle lilana, janji-janji tena natupati, na tena natubakkangi mae ri Allah Ta'ala, nabattu kamateanna. Maka diikat oleh malaikat maut lehernya, baru ditarik keluar rohnya. Iaminjo nalampa nai' matanna, tassappi nikana millang. Utamana intu anjo tu bura'ne biasaya lampa Juma' ri allonna Juma'ka, ka tena mantu allo Juma' ri allonna Kammisia. Cuma biasa terjadi na mamaiki jama' ri masigi. Bukan hari Kamis, tapi nakalai hari Kamis. Ngapai? Berlangsungmi khutbah ri mimbar, kamma siniji pantara' cari-carita lino. Bukan orang yang melaksanakan salat Jumat. Apalagi punna cari-carita lino nampa nakana ri aganna, "Si Bapa' rong." Si Bapa' rong, salina ko estape. Iya. Orang yang menonton salat Jumat, tania tu lampa Jumat, tau mae accini'-cini' tu sumbayang Jumat, iaminjo nipoto ri malaeka'na Allah Ta'ala yang tidak masuk. Yang masuk di masjid mendengarkan hati, nipoto ri malaeka'na Allah Ta'ala melaksanakan salat Jumat. Yang di luar itu dipotoi orang yang tidak melaksanakan salat Jumat. Lamatepi salla'na nampa nipacinikiang potona. Ah, nacini'mi tanja'na nampami kunraring. Apa alasanna nawa-nawanna? Nakana, "Ih," nakana, "memangja panitiana masigika tamaki sebelumna nai' hatib ri mimbar untuk menyempurnakan safnya salat Jumat berjamaah." Tapi apa nakana pantara'? "Katu'ba maki' lalang, Ustaz. Mangku pantara' kulangngereji." Betul. Nilangngere', tapi bukan orang yang melaksanakan salat Jumat. Itu muncul penyesalan pertama. Nasassalami kalenna, karena nainga' ngasemmi sumpah injo kata-katana panitiana masigi, pakkio'na antama'. Ih, nakana, "Coba antama', jadi tenaji potoku pantara', pasti lalanga." Tapi kukana ri Pa' Imang, "Katu'ba maki' lalang, Pa' Ustaz. Juma' maki' nakke nikamapi kuntama'. Ka injo punna liba' antama' kodong, sallo dudu ammempo. Na injo Pa' Imang punna maca katu'ba, a'raji nalle 37 mani'. Nakke tena kukulle ammempo rateanna 20 mani'. Punna rateanna injo 20 mani', mala'i betisku." Jari mundi bantaranga tayang nikamapi kuntama'. Jari punna nikamapi nuntang kuntama', inakke ri boko antama', inakke paling riolo assulu'. Iya. Jari punna nakke ri boko antama', nakke riolo assulu', berarti tena kusallo lalang kussulu', nyamangi pakkasiakku. Nare' nyamang pakkasia'na punna silalonna nantama' nassulu', naing pauangki. Iya. Tire nyamangang punna salloi lalang nampa assulu'. Biasami nampami nakungi, "Iye, Pa' Ustaz, di sallona kupila-pila nyamanga." Anu nyamang paling punna salloi lalang nampa assulu', tapi salama inne sengko ri tojeng ko sessa tau punna salloi lalang. Makanya semua penceramah itu tidak ada yang mengatakan surga itu di luar. Semua mengatakan masuk surga. Ingura nengko antamaki ri suruga, karena injo nyamanga lalangi. Jari punna eroki tumuki suruga, masukki. Kigappa mintu nyamanga. Punna kamma injo modenna, nikamapi nampa lumpa antama'. Tena naung rasa. Nakana tau, "Battu majjuma', battu Juma'." Nakana Allata'ala, "Katallania tau anu, kalau nikama mono antama'." Nikama nampa antama', berarti masbuk. Selesai imam salam, jangan salam, berdiri tambah dua rakaat, karena masbuk. Injo biasa, iya pole riolo parasallang, nampami parasallang ri kanang, imanga, selesaimi ri kiri. Kayak untuk jelasanna nagongi, nakke ri boko antama', nakke riolo assulu'. Ri hadirin wal hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania to'minjo punna nikungi maeki' iya Juma'na kimmempo 30 mani' lalang ri masigi'a. Bekal untuk akhirat. Na injo punna untuk akhirat biasa malasa taua. Belele sallo dudu deh. Nikamapi. Na punna letong caddoleng-doleng ri biri'na poros, subhanallah, tala mangaribipi nabombomi ana'na dellekang. Tena sallakku gappaka pannontongang kodong. Lelele, sampai jam 10 begadang nontong. Nakungi hebai Pa' Ustaz punna sawere', kacinikangi injo bongganna sibue alle kokko. Anro siri-siri, lampa nuciniki. Tena ka ri balla'nu. Punna nia' ri balla'nu, antamako ri kamara'nu, manna nupanggang. Iya, lampa sini, anre siri-siri todi, tena ka keluarga ri balla'. Sama jintu. Penyesalan pertama. Nah, hadirin wal hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laki-laki kalau dia ingin halus rohnya keluar merasakan nikmat, sama nikmatnya orang yang berhubungan suami istri, perbaiki salat Jumatnya. Maka insya Allah, ketika datang malaikat maut, halusi carana. Tena napassaki malakalamau, nauruji napassingkamma kampalo. Kampalo nauru. Tapi punna tena nassa jumakai, naika lahirna wanitari. Keberatanki ibu-ibu. Baji' intu nasa'ring punna bura'ne, ka punna asse Juma'na, nikarannuangi sembahyang Juma'na, baji' palusukang nyawana punna mate, katte ibu-ibu tenaki mae Juma', apa nigaukang? Itu secara khusus laki-laki melaksanakan salat Jumat. Tapi kalau secara umum laki-laki dengan perempuan, mari kita laksanakan salat subuh dua rakaat dengan berjamaah. Ngapa nipantamai berjamaahna? Bukankah Nabi melaksanakan salat dengan berjamaah? Kattenne umma'na. Berarti panynyomba ri Allata'ala, pangai ri Nabi Muhammad, pammarakainna, pannangkasinna, nyawaya na tubua. Kenapa? Nyawaya na tubua natangkasi, bukankah hakikina subua ruang rakang, sirakang nyawaya, sirakang tubua. Punna nia' dosana nyawaya, nia' dosana tubua, disebabkan salat subuh berjamaah lillahi ta'ala, naampuni Allata'ala. Berarti tangkasa nyawana, dosana nyawaya, tangkasa toi nyawana tubua, iaminjo nipanggil ri Allata'ala punna lamate. Apa panggilannya Allah bagi orang yang suci? Di dalam Al-Quran, Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Eh, nyawa tangkasa, assulu' mako battu ri tubunu, ri gau' nia'nu rannu siagang nikarannuang, siagang antama' mako ri golonganna ata matappakku, antama' to'mako ri suruga pangngamaseangku. Ngapa nakana Allata'ala, "Antama'ko ri suruga pangngamaseangku"? Na nampaki lamate. Kuare' suruga, nanti selesai kiamat dunia, baru ada suruga. Tapi kekuasaanna Allata'ala, na nakana supaya pammaseku, injo napa'lettiki nyawaya karena cahaya di atas cahaya. Begitu keluar rohnya seorang mukmin, langsung pindah ke Nur Muhammad. Nah, hadirin wal hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari tena namari tongkiwe taua. Tena namari tongpongi taua. Lampaki sampai subuh na tena jahalanganta. Ri wattuntaji tallasa, na nikioki, na niparentaki, na nisuroki mae sambayang barajama, punna mateki, itu terakhirki nisalati. Uraki rikenrekingi gantang lassante ri lino. Berapa tahun umurta ri lino anne, naki mange ri ahera, ri ahera kekal abadi. Ini karena nganupi Pak Ustaz. Tampole pernah kulampa barajama sikali na mate kunnianna tena musti deh. Nah, bukankah lampaki barajama ada malaikat yang mencatat? Ya nu hadir, ya nu hadir. Sala berjamaah subuh, sekian banyaknya jamaah. Itu dicatat oleh malaikat. Di padang mahsyar nanti, ketika kita berkumpul di padang mahsyar, nibuka injo daftar hadirka. Siapa-siapa yang hadir salat berjamaah, masing mami takuta'nang ri Pak Imang, "Pak Imang, kitemukan ji arengku?" Nakua Pak Imang, "Teaki rong. Nakke na tala baji toppi kucini'na arengku, ka biasa to' terlambat." Ka biasa tu nia' kampong itu, Imang na nyobbolo. Biasa nakua taua teka macarana, ri Manyorang nakke nia' Imang na masigikku riolo. Nikama pi napantama, na iala Imang teka macarana. Dipilumbai inai, nakalarroiki. Na iya ri bokong tama la dilanri'ki tau berjamaah. Ya hadirin wal hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jari nakke kucaritangi taua, wattunta anne ri lino, ya diusahakan untuk akhirat, salat berjamaah. Ya, artinya ketika kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu dijamin salat berjamaahnya. Karena Nabi salat berjamaah. Nah, karena Nabi punna nia' tau keluar masuk di masjid pada waktunya salat berjamaah, itulah orang yang beriman. Apa coba denna? Cuma punna anjo naterapkangi, tabangka anjo tu tangalambari masigi, jadi aku tena kutappa nakke. Iya, tappa to, jadi kunalampaki. Kamma anjo modena. Ah, ini dihadirkan punna ri pada masarna diboya arenga na tena arenga. Pasti maeki ri padusung atau ri padesa. Padesa nakua nakke, tala kusseng, tala kumange ngase masigi, ka karena lere-lere misalna. Anre kusseng tu lampa ke barajama. Nikuta'nangi, "Ante maeki ri attunna subuh ri lino?" Nakua, "Nia'ja ri balla', tapi ratianna supuru bikku. Ka injo supuru bikku nu beru-beru kuballi, nampa ka'jala ballinna. Munding ratianna tinro." Ah, iami tanre catatanna barajama, ka ratianna supuru bikna tinro. Ah, punna salla'mi ri akhir, lari songo'na anjo matti, napakua siri'. Jangankan di akhera kulleki jonto ri linomo. Punna pembagian BLT atau sembako ri kantor desaya, nakimangi natena arenga. Apa nikaukang? Mattiki songo, barang padusung injo tena nadattara nakke. Apa i pa'dikka tala nikulle buntuli, ka sibu'i, banyak urusannya. Labici-bici anjo kodong kidattara tonga, padahal anu nia daftaran tertentu. Tapi artinya disare. Nia mo sare nakua kasusa, kalau nisare ka tala julu dukungangki. Iya. Siri-siri ki ri lino, apalagi ri akhera. Jari salla punna teaki siri ri akhera, dikatutui akhlak ri lino. Akhlak berjamaah. Nah, selesai penyesalan pertama, langsung penyesalan kedua. La'bunna caritana, padahal ini lima ji penyesalan. Yang biasa kusingkat punna ri kotana Bantaeng 5 meni. Biasa tabangka injo ibu-ibu punna kukua 5 meni. Jadi bulukkung basongko 5 meni wattunna sa'ra injo ibu-ibu nakua, "Eh, lima kamma, Ustaz. Sallo-salloi." Kukilangngerami injo ibu-ibu. Tia sikali intu lima mari ri sallo. Penyesalan kedua. Punna le'ba' maki' nipamate, niunjuru'mi mayaka, ulua ri pambakkang, baking ri kasarakkang, nilullu mayaka sampai-sampai datang Po Imang. Niaki Po Imang, langsung intu pala' goncing ia, lanagunting injo sumpae pembungkusna kaeng kapanna. Empat lembar sampai lima lembar. Ah, setelah le'ba'i nimandi, nakua Po Imang, "Mandimi sebelum masuk duhur, ka lanierangi mayaka mae ri masigi'a, di situ disalati." Selesai salat berjamaah duhur, langsung disalati dengan berjamaah. Tapi nia' sessa'ra. Nakutemmi nierangi mae ri masigi, ade, kongura do nakong talai battu lampa barajama ri tunna tallasa. Anre mesti najari. Karena leopi tu sumbayang barajama ni barajamakki, nakua sumbayangi memammi. Nakua sitangnga 12, tangngallo sassa alloa, tanre nakkulle. Awa nakua passammi, talai urusanta. Awangngang memangi, punna le'ba' tuniawangngang na nipalu-palui, kata lagi ti kasia. Iya, baji'pa iya. Nah, ternyata dua wattu, anre nakillai nabitta nipanguburkang ri tu mate. Niawangngangi sebelum duhur, begitu selesai dikubur, masuk waktu duhur. Yang kedua, selesai penguburan, masuk maghrib. Itu dilarang oleh Nabi, karena tempat sisaan. Manna tau la salama' injo nisesse rong ri kuburu'na, karena niawangngangi ri wattunna. Tempat sisaan. Kira-kira punna le'ba'i niawangang na nisessa, nipalu-palui. Le'ba'pi nipalu-palui, niamba palu-palu, napadikuta'na malaeka' Mungkar, "Marrabbuka?" Tentu tena menang terjawab pertanyaan. Inai pasabakkeng, tallasa, ka tallasa ngawangangi. Joka tu wattu ngawangang, wai lampaki barajama, nakutena poko le'ba' anrio, anrio poko le'ba' je'ne'. Iya, nanti sengajana. Nah, hadirin wal hadirat jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah nabungkus Bo Imang, sudah sai dimandi, dibungkus, nampa nierang mae ri masigi tangnga wattu. Selesai disalati, nierang mae ri kuburu'na. Battu mae ri kuburu'na niawangang, selesai penguburan, nikiumi Bo Imang, "Wai Bo Imang, maemaki mbaca biasata, talking." Nia' to tea, "Eh, tea maki tea gitte tea iya, iya tommo eroka." Nia' todo bunga, "Eh, bunga gitu bunga iya, tea iya, tea maki." Pokoknya modelna. Tea maki nia' kisi juncang. Sampang teaki, lampaki gitte, minruki. Injo mae ero mantang, kamma anjo modelna. Supaya tidak ada perselisihan. Ah, setelah le'ba'mi sumpae nikubur, le'ba' nabacang talakkinna Bo Imang, nia' pappaga'na injo, "Fa idza ja'akal malakani muwakkalani bika." Lania' intu siampe' rua malaeka' battu angkuta'nangko. Yakni malaeka' Mungkar wa Nakir. Punna nakana malaeka' Mungkar, "Man Rabbuka?" Jawai, "Allahu Rabbi." Punna nakana malaeka' Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Jawai, "Wa Muhammadin nabiyya." Punna nakana malaeka' Mungkar, "Wa ma dinuka?" Jawai, "Al-Islamu dini." Punna nakana malaeka' Mungkar, "Wa ma imamuka?" Jawai, "Al-Qur'anu imami." Sikali-kalinna nikuta'na, nakaluppai pertanyaan. "Man rabbuka?" Langsung niamba palu-palu ri malaeka' Mungkar. Pengannangi kuta'nang malaeka' Mungkar, kutika tidak terjawab, napalu-palui maki' tallang tuju lapisi'na butta. Langsung mamaki' marrang lalang ri kuburu', kukamma sa'ranna. Eroki lari tanda kulle angka' bangkenna, eroki tapputara tanda kulle giling, apa karena seppang pammantanganna. Maka timbul muncullah penyesalan kedua, nisassalami kalia. Nipala'mi ri Allata'ala, paindoka Karaeng ri lino, paindoka Karaeng, irji'uni, irji'uni. Potereka kare ri linoa, lakubajiki amalakku, lassidakka, lanynyummanga ri masigia, lapasulu' sakka. Kakucini'mi tu nisessai ri kuburua, Karaeng. Loe doe'na mangka tipasulu' sakka. Nipanjariangi ulara anjo sakka barang-baranna, nampa nipatekeliang bangkenna, mulai sanggenna lahirna, 10 ulunna anjo ularaya se're botinna, nampa mangngada' masu' ka waja', anak. Nakana anjo sumpae' ularaya, "Nakke minne sakka barang-barannu tena passuli ri lino." Napanjari Allata'ala ular, assessako ri kuburu'nu sanggenna ri ahera'. Maka tangngala sassala punna kuburua, napala ri Allata'ala. Punna kanaki, "Nai mpawangki, Ustaz? Ninasseng kana lania paccalla punna nisessaki, nipasessa punna nicallaki ri kuburuka, Allata'ala mpawangki ri Kuranga." Ri sura' As-Sajdah ayat 12, Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Punna nipacinikiammo ri Allata'ala bonena kuburua darekena tu nicallaya tanrokona tu sessaya, nampami napala ri Allata'ala, "E Karaeng, kipaotere lalo mae ri lino kodong nakugaukang amala' mabaji'." Assidakka anynyummang ri masugua anjo appasulu' sakka, utamana assambayang barajama' mannannungang ri masigi, Karaeng, manna tania wattu. Iya, jari punna mateki nania' nilangngere' kamma anjo tummarrang lalang ri kuburu'na, nakana kipotereka ri lino minro assambayang barajama' mannannungang ri masigi, manna tania wattu kalamangangku, Karaeng, alpiji injo pappallu. Tau nasassala tu kalenna. Olehnya itu, ri linonne, mending lampa maki' barajama', daripada lalang paki nappakiro' motoro' tena mo'rungang. Itu penyesalan kedua. Nampa mero' mae barajama' lohoro'. Na punna eroki lapang lianna laha' punna mateki, insya Allah dijamin itu, dipelihara salat berjamaah duhur empat rakaat. Ngapai nantama' lohoroka manfaatnya nanti itu dikubur? Lapangi lianna lahat, bukankah hakikatnya duhur empat rakaat? Satu rakaat untuk dada, satu rakaat untuk punggung, sirakang anne pinggang kanang aya', sirakang anne pinggang kiri. Iami anne rakanna lohoroka. Iami anne nigaukang syariatna ri masigi sambarang jama to. Panynyomba ri Allata'ala, pangngai ri Nabi Muhammad, pammarakainna appasulapa' ri kalea. Maka manfaatnya nanti ketika kita di alam kubur, menunggu kapan datangnya hari kiamat. Biasa punna nilambusiammi tau nakana, "Oh, kammanjo palu sasdi." Ka iamintu punna nia' tau mempo-mempo, baring-baring, atau berjalan, tiba-tiba sakit dadanya, tumbus ke belakang. Bahasa dokter, penyakit jantung. Nah, ternyata betul kata Pak Dokter, penyakit jantung. Tapi nakana Allata'ala ri Qur'an, "Likulli syai'in sababa," tiap-tiap sesuatu ada sebabnya. Apa sebabnya? Ternyata passabakenna salat duhurnya raka pertama tena naberes. Ngapa na tena beres? Sambayang lohoro'i. Allahu Akbar. Battu setanga angngurui kanynyinna. Langsung rapang matanna, ta'do'do'. Angngoa. Ta'lau nampa najempang babana antama'. Iaminne saba'na anne napa'risi' barang-barang. Apa saba'na? Bukan punna ta'lauki suli napaska, tapi nitutu dulu masu'. Tersumbat arinna. Cuma biasa anre nasadari taua, ka'dampi napana, nasuroko ta'lau sumpa'na nujempang babanu. Biasa minne tu kana, jari antekamma caraku punna ta'lau pale usassalang sambayang. Teaki bukakki tangantanne. Nera kabara' battaki jari kibajiki kana antama'i sara', sara' sukku', sara' assana anjo ri entenna sambayanga, sara' ri entenganne. Nah, jadi punna ta'lauki. Nah, cuma dua kali kita lau, lari seteng, apa alasanna? Nakua lariki, punna mantangki nakarappukki. Tapi punna tena naissengi, libaji. Le'ba' tu sambayang kangana kau nutongkoi bawanu atau nuta'lau ri sambayangnu, nakkuing kore nu baji punna nu nguanni jempang, Pak Ustaz. Anre mentolo busukna jawabang. Ternyata makruh hukumnya. Makruh. Di ase sambayang tapi tena pahalana. Jadi sala ri lalori bukana Allah Ta'ala, loe tawa sambayang dari tapi tena pahalana. Ngapa? Karena tena nakatutui injo sampai makruhna sambayang. Yang kedua, tembus ke belakang. Apa niparessa? Salat duhur yang kedua rakaat. Apa biasa terjadi? Battu rawaki ri suju', ammenteng nai'. Batti setanga nauju se'bolo' ka'murua, kan tu jama-jamanna setang kan tu tamangguppa so'bolo', na anggupana nauju'na. Ika jama-jaman setang, intu setang tu tamangguppa so'bolo', jibaji nauju. Jadi tete bangkai punna nia' nguju so'bolo'. Ika jama-jamanna mantu. Ah, injo setang punna sambayang kinne nauju. Ah, gele-gele. Gele-gele'na minjo langsung kise bersing. Acing. Nah, punna nia' tau sambayang a'barajama, na bersing, na bersuara caraja bersing, aslinya batal salatnya. Kenapa batal? Tidak ada bacaan salat bunyinya Cina. Iya. Ini mata kutana, jari tekamma caraku pale, Pak Ustaz, punna katala' se'bolo' ka'murungku, na gele-gele, na kuborsi lalang sambayang. Ah, carana tau ngantisipasi, inne ika dadaya, nitamba-tambai sika'de kassa'na. Tena singkamma sumpai talawa. Tambai sika'de. Punna gele'mi ka'murua. Tena najari tau borsing, tena naborsing, la borsingki tapi tena nabersuara. Nakana setang lampaki punna mantangki na'lukki. Tapi punna nitena nissengi gele-gele'na langsung, Iya, biasanya umur apa sabana lagi? Saraliber dari tahun 95. Pengajian ri Ra'ra almarhum Kiai Haji Abdul Hamid Karing. Barajama mangaribi tau, nia' tau borsing. Ai Cina. Selesai salam almarhum, langsung tappa nakana, "Inai borsing sumpai, mentengko sambei sambayannu." Langsung itu menteng, berarti ia borsing. Tapi satu orang ji. Nakana, "Tatakko nggappa pahala punna nusambeji sambayannu, punna tena nusambei tena nassa, tena ngguppa pahala. Karena borsingko." Jadi sampai panitaranting nia bukang mi kitta'na. Injo borsing na bahasana sambayang. Kamma injo madenna, tapi biasa nia' tau ni pona gitu staka sambarang nagapidoki. Mana borsing yang ngasih ngatur. Borsing mau pahala, tapi di akhirnya salah nutuntu sambayang. Ah, selesai yang kedua, yang ketiga. Biasanya tau ni sakit pinggang, pinggang kanannya. Bahasa dokternya kong asam lambung. Betul kata Pak Dokter. Saya tidak salahkan. Tapi apa penyebabnya? Ternyata penyebabnya salat duhurnya yang ketiga rakaat. Ngapai? Tena musti nasukku'. Karena selesai tahiyat awal berdiri. Battu nai' katalai karu-karuanna sikamma nakke, nakke katambakang nginung je'ne le'ba' pallu na tena kopina, langsungi rombangi lelleng nituana ri le'ba' pallu tena, langsung. Langsungi batuk. Nampa jarang nabatu, na bete ta'laua. Ikang biasanya tau sambayang kamma injo batena batu. Iya minne napa'risi. Jari punna gatal inne tenggorokanga naki batu la dalam salat, carana, te ini bukaki inne mulu'a, niparapa' bibirka. Langsung tasala katala'na ngura kan jempeng pasulu'na jari tamai ngangkang. Punna ngoaki a'lumpa' sulu' sikamma cendolo. Yang keempat, pinggang kiri biasa terjadi. Nah, bahasa dokter nakana ginjal, betul kata dokter, tapi apa penyebabnya? Ditelusuri rakaatnya duhur empat rakaat. Yang keempat, apa terjadi? Sering menggaruk dalam salat. Selo-seloina takbir, Allahu Akbar. Nia' nagatar ri waja'na, nagaru'na. Ngapa nakonne pa'risi? Karena ianne menggaru', inne tenang. Konne pa'risia. Kamma injo madenna. Jari punna nia' kata lalang sambayang, te langsung ini garu', nanti gerakan salah baru disentuh. Parrammi nakana Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin," sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Coba, gatal. Nah, punna ruku' maki, kan sunna' hukunna niangka' inne, boleh disentuh. Allahu Akbar. Disentuh, nitanra' intama. Kabaji tentu nitanra'-tanra' intama. Nitanra'i. Teani pagiokinne itu anua, ibu jaria. Ditindis masuk. Turun ruku'. Angkana kisse'nija, sipuepi, Pak Ustaz. Katala'na, i'tidalpaki. Sami'allahu liman hamidah. Langsung melannya' katalaya. Cuma dua kali waktunya disentuh dalam salat. Langsung hilang gatalnya, ka setanji battu jama-jamaki, nasambayangki. Na biasa tu iya nampami rakaang pertama. Mangngaribi poi, Isa. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Maliki yaumiddin. Tiga kali baru itu batal. Jadi tena kulle. Gammara laguna iya, angkana lanakalai suarana Abdurrahman Al-Sudais, tapi panre sambayanna iya, Abdurrahman Sudais tena napanra, karena tena nakamma carana maca Fatihah. Ya, selesai penyesalan kedua. Jadi, lohoro' di biasa nakana tau, "Tala nia' hadisi'na, punna tena hadisi'na akkala nipake." Ya, bukankah inni kalia salat, makana tena nakkulle ninodai perbuatan maksiat, karena salat ini, makana kita yang laksanakan. Nah, rakaatnya salat. Penyesalan ketiga, selesai kiamat dunia, hancur dunia, diganti akhirat. Semua penghuni kubur dibangkitkan dari kuburnya, berjalan menuju padang mahsyar. Ada orang nantinya berjalan dari alam barzah menuju padang mahsyar, sama seperti orang yang berjalan 350 tahun baru sampai di padang mahsyar. Kira-kira ngura pakkasia punna kamma injo batena tau jappa salla injo. Singkamma tau jappaya 350 tahun nampa battu. Tapi ada orang nantinya berjalan dari alam barzah menuju padang mahsyar sama seperti orang yang melaksanakan salat asar empat rakaat berjamaah lillahi ta'ala. Muda di punna berjamaah, mau dilampaki berjamaah deh. Kenapa demikian? Itu asar hakikatnya dua rakaat untuk tangan, dua rakaat untuk kaki. Berarti anne bangkeng lanipajappa mae ri padang mahsyar, tangan untuk menerima nanti berkas setelah diperiksa amal. Nah, jari punna nia' dosana bangkeng, nia' dosana tangang, kan ampuni Allah Ta'ala, berarti mudah perjalanan menuju padang mahsyar. Tapi tetenaya namanya berjamaah asar salla punna le'baki apa? Tanakulle silalo bagianna naga punna jappai. Kapanna jamadenna? Kemae, kemae. Jari tema jappai, ka tantangi dumpia punna jappa. Itu penyesalan kedua. Sampai di padang mahsyar, berdiri perjalanan kurang lebih 350 tahun, baru narapiki giliran diparessa amalaka. Nah, itu pun diparessa nanti itu, ada yang lebih duluan diperiksa. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ujian bagi kamu sewaktu hidupmu, siapa yang terbaik amalnya. Yang terbaik dulu amalnya diperiksa. La'busu'pi injo yang terbaik amalnya, nampa tommi nipanggil yang baik amalnya. Selesai habis yang baik amalnya, dipanggil yang tidak, yang baik-baik amalnya. Karena beda tuh yang baik dengan yang baik-baik. Selesai yang baik-baik diperiksa, dipanggil yang sekalian tidak ada amalnya. Silakan maju ke depan. Ero pakkasia punna ri akhera, tena nalari songo, punna tena kitappa' nakke muki cini', nampami kupau na mati songokku. Hadirin wal hadirat jamaah tazkiratul maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iamintu tu banting rata riolo, punna maiki guru, na nasingarriangki injo rakanna sambayang, supaya niparakai kalia, nasaba' salat lima waktu dengan berjamaah. Ula-ulama dulu, talacciniki ula-ulama dulu untu' ri balla'na sambayang parallu, ri masigi' berjamaah. Nakio' tau lampaki barajama, lampaki barajama, manyomba kepada Allah, manyomba kepada Allah. Karena hakikat manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah Aku ciptakan manusia dan jin kecuali untuk menyembah kepada Aku. Hadirin wal hadirat jemaah tazkiratul maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia hanya sementara. Tapi akhirat adalah kekal abadi. Selesai penerimaan surat amal. Le'ba' niparessa amalaka, nipatarimai maki. Tau tarimai amala'na berkasna tangang kanang, begitu dia melepaskan, "Alhamdulillah, mudah-mudahan nia' kuncina surga." Tapi nia' tau natarima amala'na lewat tangang kiri, begitu natarima langsung ia cangi rupanna singkamma tu nakallong cambalolo. Ngapa nakamma nyamanna? Nakana, "Iya na tena kuncina surga, lakemanaki lampa." Setelah penerimaan berkas, niparenta maki. Nia'mo himbauan bahwa seluruh kaum mukminin muttaqin umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah saatnya tinggalkan mahsyar menuju siratal mustaqim. Ya, letete sini tahu, mantala salama, pasti dijalani yang namanya siratal mustaqim. Ada orang nantinya di siratal mustaqim, berjalan di atas siratal mustaqim sama seperti orang yang berjalan 150 tahun baru sampai di ujung siratal mustaqim. Tapi ada orang nantinya berjalan di atas siratal mustaqim sama seperti orang yang melaksanakan salat maghrib tiga rakaat dengan berjamaah lillahi ta'ala. Kenapa masuk maghrib membaca perjalanan di atas siratal mustaqim? Bukankah hakikatnya maghrib tiga rakaat? Dua rakaat untuk so'bolo' ka'muru, sirakaat untuk bawa. Oh, ini maghrib. Kalau begitu, Pak Ustaz, lubang hidungku itu jembatan. Iya, jembatan. Jembatan apa ya? Jembatanna napas ka masuk, kau hati mengingat Allah, keluar di mulut berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah maghrib. Makana punna mangngaribi, la'baki barajama, nitangkasi inni, karena biasa tau tinggal padosa di so'bolo' ka'murunna. Ngapai? Punna nia' tetanggata kurang baji' ri atia, nakisiki kupariagangang, langsung injaika antu tanja' panggo payung panra'. Kau jawab deh. Payung panra' ya, rekanna sintanja pangkapatti. Modelna. Sampai di ujung siratal mustaqim, mudah-mudahan dengan berkah salat berjamaah Isya umpat rakaat lillahi ta'ala. Najompoki malaeka'na Allata'ala, nantara' mange ri pintu surga. Nakana malaeka' ri, "Tata'mi ro pintunna surga. Jangan dulu masuk, tatap. Selebar langit dan bumi." Naimpauangki kana selebar langit dan bumi surga Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Berlomba-lombalah kepada ampunan Tuhanmu, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan surga itu selebar langit dan bumi, dan disediakan bagi orang-orang yang muttaqin. Nampami natata pintunna suruga, nakana, "Widih, alhamdulillah, ngapai punna antama maki?" Nakana malaeka' Mungkara, "Ngapai?" "Ero' antama ngonjo suruga," nakana, "Sumpade'ji warri dia, ngapa natena kibukakkang, nakitte sappanna, security-na, kibukami." Nakana malaeka' ri, "Tikuncinu." Dengan berkah salat berjamaah Isya, maka insya Allah ditata pintu surga lalu kita masuk. Kenapa? Bukankah Isya hakikatnya itu empat rakaat, dua rakaat untuk mata, dua rakaat untuk telinga? Berarti mata untuk menatapnya, telinga untuk mendengarkan bunyi-bunyi yang ada di dalam surga nanti. Nallemi malaeka' Ridong, nakana, "Tei berkas nu nutarima ri Padang Mahsyar, mudah-mudahan nani kuncina surga." Nabuka malaeka' Ridong, natemukan kuncina surga. Salat lima waktu, lima kali sehari semalam, 17 rakaat, itulah kunci surga. Kata Nabi, "As-salatu miftahul jannah." Na ia sambayanga kuncina suruga. Nalle malaeka' Mungkar naparapa ri pintu surga. Begitu terbuka pintu surga, nakana malaeka', "Masuklah ke dalam surganya Allah." Malaeka' ngantara antama, bidadari jumpui lalang ri kamara'na. Niagangi mange ri malaeka' amboya kamara'na, anne kamara'nu, karena seringi puasa Senin Kamis, jadi nia' nomoro' porsina lalang ri suruga. Nakana injo ka nomoro' kamara'nu antama mako, nia' antu lalang tayangko. Malaeka' ngantarai bidadari lalang antayang, nampami ngumba ri pintua, akkapimi bidadaria, "Silakan masuk, Pak, sudah lamaki kutunggu." Ih, tangnga larannu injo mange ri suruga, bidadari lalang angkapi, na injo bidadari ri suruga punna nginungi je'ne', nicini' lolo naung ri kallonna, pammate nipisi'na bukkulenna. Apalagi punna tulang jambula pole, injo kan tutu burunea tammagaccini', nusolara kaliwaji busa babana. Nah, setelah itu datang satu kelompok, "Woi, Pa Ridong, jangan dulu pi tutup pintu surga. Yang masuk tadi itu supupuka, saudara bapakku dengan mamanya. Ngura nibuka ke pintu surga, nakke lagi tutupi." Nakana malaeka' ri, "Tidak ada lagi supupu sekarang, yang ada nafsi-nafsi. Punna nia' tu kuncina surga nuerang, kubukakkangko." Nakongitabi, "Pa Ridong, inne nakke kunciku." Tangang kirina sareangi Pa Ridong. Nabuka malaeka' ri, nakong, "Bukan kuncina surga ini. Tidak sama itu yang tadi, yang kamu bilang supupuku." Beda nomorki, lima kali sehari semalam, lima waktu, rakaatnya 17. Ikau nomoro'nu 0010. Nah, jari erangammi malaeka' Mali', mudah-mudahan nia' to koncina ranaka. Naerangi malaeka' Mali', "Pa Mali', injo ka nakke koncina ranaka, bukakang tonga, nakana Pa Ridong." Nakua punna malaeka' Ridong tena natarima koncina, nakke tollai. Nakana, "Ngapai tollai?" Nako, "Injo ranaka anu tena nikonci, anu ta'buka memang. Jari katte to'ji losong antama' singkamma sambilang jumbo." Itu penyesalan kelima. Jari, inni kucarita sumpadi inni, lanyalami inni, punna kamma injo caritaya sumpadi, narapi suruga na tertutup, ta'buka ranaka, penyesalan kelima. Titiki umpa. Penyesalan ketiga, ketika berjalan dari Alam Barzakh menuju Padang Mahsyar, nakisingsallo 350 tahun baru sampai. Penyesalan kedua, punna lalangki ri kuburuka menunggu kapan datangnya hari kiamat, nasassang, naseppang, mantang mamaki marrang. Penyesalan pertama, ketika kita menghadapi sakaratul maut, natena niassengi kana langki maya lampa, inai lanjumpua, antikamma modelekku, intu na biasa nitu taputara, tabale-bale. Hadirin wal hadirat, jamaah tazkiratul maut yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah sampai janji saya lima tumpa' penyesalan. Memadai punna niparakai inni, sumbayang parallua ditambah dengan sunna-sunna. Injo sunna kan masing-masing aja, cuma hanya untuk mengingatkan. Niparakai kalia, mudah-mudahan singgappara annunna Allata'ala ri lino, tulusu' mae ri ahera', na Napantamaki ri suruga pangngamaseanNa Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya, mohon dimaafkan. Terima kasih atas semua perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.